ภัยทั้งหลายที่ผ่านพ้นไปนั้นสุขบ้างทุกข์บ้าง มันเป็นธรรมชาติของชีวิต แต่ขอทั้งวัดทั้งบ้านทั้งราชการทั้งโรงเรียนครูบาอาจารย์ ได้สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียว อย่าแตกความสามัคคีกัน รู้รักสามัคคี ประสานกายใจกันไว้ เพราะประเทศไทยพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย เพราะฉะนั้นคนไทยมีคุณธรรมประจำใจ ประจำกาย รักษากายวาจาใจให้เจริญมั่นคง เพื่อเป็นการผูกสัมพันธไมตรี โดยพรหมวิหารธรรม คือให้มีเมตตาปราณีเอื้ออารีซึ่งกันและกันไว้ จะแตกความสามัคคีกัน ให้สัมพันธ์กายสัมพันธ์ใจในกันและกันไว้ อย่าแตกความสามัคคี ประเทศชาติเราก็เจริญมั่นคง เศรษฐกิจเราก็เจริญมั่นคง สังคมเราก็เจริญมั่นคง ธรรมะข้อคิดจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนา คลื่นธรรมะเพื่อประชาชน ขณะนี้ท่านกำลังฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจ จงได้บังเกิดมีกับท่านสาธุชนคนดี ผู้เจริญในศีล ผู้เจริญในธรรมทุกท่าน พร้อมกันนี้ขอยกมือ 10 นิ้ว กราบอาราธนา เอาคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ เสื้อบ้านเสื้อเมืองเสื้อวัดเสื้อวา พระสยามเทวาธิราช สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันมีพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ และครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทย คุณงามความดีที่ทำไว้ในอดีต และกำลังจะทำเวลานี้ ได้มาปกปักรักษา พ่อแม่ พี่น้อง ลูกหลานเหลน วงศาคณาญาติ ตลอดถึงข้าราชการบ้านเมือง ตำรวจ ทหาร พ่อค้าพาณิชย์ ขับรถรับจ้าง และผู้ใช้แรงงานทุกท่าน หื้อมีความสุข กาย สุขใจเหมือนกันทั่วหัวตัวคน ตลอดกาลนาน ก่อนที่จะได้ดำเนินรายการต่อไปนี้ ขอเจิญจวนมวลท่านผู้ใจบุญทั้งหลาย ได้ประนมมือขึ้น ไหว้พระ หื้อเป็นสิริมงคล ต่อไป กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง มาแล้วเนอะ มาแล้ว เสียง ก้อง เสียงกอง เสียงมองต่ำเข้า เสียงตุ๊เจ้าเตสนาธรรม มาถึงในบ้าน มาถึงบนเฮือน มาถึงตี้นอน มาถึงเตาไฟ มาถึงห้องน้ำ มาถึงในรถ มาถึงกู้ตี้กู้ตาง ธรรมะเป็นอาหารใจ พุทธภาษิตตี้ยกมาเมื่อตะกี้นั้นว่า กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง แปลว่า การฟังธรรมตามกาลตามเวลา เป็นมงคลประเสริฐ สิ่งที่เป็นมงคลมาถึงบ้านมาถึงหู ท่านสาธุชนทั้งหลายแล้ว อย่าไปลืมว่าเสียงธรรมะนี้เป็นเสียงที่เป็นมงคล เพื่อจะได้เอามากำจัดมารร้ายต ่างๆ อันอยู่ในบ้านในจองในหอในเฮือนของเฮา มารที่ว่านั้นก็คือกิเลสมาร มารคือกิเลส เกยผิดเกยเถียงกัน ก็เบาบางไปพ่อง ปี้น้องบ้านใก้เฮือนเคียง ก็ม่วนใจ๋ไปพ่อง เพราะว่าย้างจากก๋านผิดก๋านเถียงกัน เมียผิดผัว ผัวก็เบาใจ ผัวผิดเมีย เมียก็เบาใจ อันนี้คือสิ่งที่เป็นมงคล ลูกหลานบ่ฟังกำป้อกำแม่ บ่าเดี๋ยวนี้ดีขึ้นมา ป้อแม่เบาใจลง ก็เป็นสิ่งที่เป็นมงคล เกยกิ๋นง่ายจ่ายอวย พยายามประหยัดลงไป ก็เป็นมงคล บ้านใดบ่มีแมว หนูล่า บ้านใดบ่มีคนจ๋าคนว่า จ้างฉิบหาย อันนี้เป็นกำโบราณเปิ้นว่าไว้ มีใจ๋ความว่า ถ้าบ่เลี้ยงแมวไว้ หนูนัก ถ้ามีแมวอยู่ หนูก๋ำจัดหนูคนเดียวมัน เฮาบ่ได้ใจ๊มัน เป็นอาหารของมัน หนูก็จะบ่ล่า บ้านใดบ่ฟังกำกั๋น ผัวบ่ฟังกำเมีย เมียบ่ฟังกำผัว จาวบ้านจาวจองบ่ฟังน้ำธรรมกำสอน ในศาสนาของตั๋วตี้นับถืออยู่ จะฉิบหาย เพราะใผบ่ฟังกำใผ หมู่นี้เป็นต้น ป้อออกแม่ออกตังหลาย อดสาฟังไปเตื้อน้อยเตื้อน้อย บางอย่าง จะบ่ว่าหื้อใผ บ่มีเจตนาจะใส่ร้าย ว่าหื้อใผ ถ้าไปถูกหู เกิดความบ่ปอใจ๋ขึ้น ก็อดเอาไว้เหีย หรือว่าหมุนวิทยุไปฟังสถานีอื่นเหีย แล้วเฮาจะบ่ตุ๊กใจ๋ บางกำถ้ามันถูกอกถูกใจ๋ จวนปี้จวนน้อง ตลอดถึงมิตรแก้วสหาย แนะนำหื้อเปิ้นฟัง เฮาก็จะได้บุญตวย ในบุญกิริยาวัตถุ 10 ว่า ธรรมสวนามัย บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม หมู่นี้เป็นต้น เกิดบุญทั้งนั้น ท่านทั้งหลาย ก๋านสร้างความดี ก๋านสร้างบุญ ไปว่าเป็นของยาก มันบ่ยาก มันง่าย มันยากสำหรับคนตี้บ่สร้าง บ่คิดว่า เกิดมาจาตินี้ อยากจะเป็นคนดีตวยเปิ้นพ่อง มันยากสำหรับคนจ๋ำพวกนี้ อย่างเปิ้นอย่างเฮาตี้นั่งฟังอยู่ในขณะนี้ เป็นเรื่องตี้บ่ยาก บ่จ๋ำเป็นต้องก๋ำขันข้าวตอกดอกไม้ บ่จ๋ำเป็นตี้จะต้อง ห่มขาวนุ่งขาว นุ่งจะใดก็ได้ ห่มจะใดก็ได้ นึ่งข้าวเป่าไฟอยู่ ฟังตวยไปก็ได้ หุงข้าวอยู่ ต๋ำน้ำพริกอยู่ หรือว่าจะก๋ำวิทยุเข้าไปห้องน้ำตวยก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น สำหรับคนที่ต้องการความดี แล้วฟังธรรม ความดีคนดีทำได้ง่ายกว่าคนชั่ว ความชั่วทำได้ง่ายกว่าคนดี คนชั่วทำได้ง่ายกว่าคนดี ก๋านทำความดี ก็ดี ความชั่วก็ดี ถ้าเฮาได้ยินคนอื่นว่า ความดีทำยาก ความชั่วทำง่าย บ่แน่เสมอไป ถ้าเฮาเป็นคนดี เฮาบ่กล้าจะไปทำความชั่ว ถ้าเฮาเป็นคนชั่ว ทำดียาก เหมือนตี้เกยเสนอไป ผัวใผบ่ฮั้ว เอาไปเลย อันเนี้ยคนชั่วทำได้ง่าย อย่างเฮาเป็นคนดีนี่ เฮาบ่กล้าเยียะ กั๋วเมียเปิ้นฮู้ กั๋วเปิ้นจะแตกแยกกั๋น กั๋วครอบครัวจะบ่อบอุ่น กั๋วผัวตั๋วเก่าจะบ่ฮัก สารพัดอย่าง คนดีนี่ทำได้ยาก แต่คนชั่วนี่ปัดหมด สามก้นบ่มีหางเอาหมด กั๋วใผบ่ฮู้ เมียเปิ้น คนดีทำยาก กั๋วครอบครัวเปิ้นแตกแยกกั๋น กั๋วจะเดือดร้อน กั๋วจะติดโรคภัยไข้เจ็บมาสู่ เมียตั๋ว บ่กล้าทำ คนดีบ่กล้าทำความชั่ว สำหรับคนชั่วนั้นบ่เลือก จะติดโรคภัยไข้เจ็บ เปิ้นจะแตกจะแยกกั๋น มันทำได้หมด เปื้อหวังอย่างเดียว หวังสตางค์เปิ้น ทำงานแบบบ่ต้องออกเหงื่อออกไข หมู่นี้เป็นต้น นั้นในพระพุทธศาสนาว่า ทำดีก็ทำง่าย สำหรับผู้คนต้องการดี เคยกินเหล้ากินยามา ทะเลาะกับลูกกับเมีย ยังเหีย ง่ายน้อยเดียว บ่ว่าใผตี้ไหน ตั้งแต่ 6 โมงถึง 7 โมง ตุ๊ลุงจะได้นำเรื่องธรรมะมาเสนอหื้อปี้น้องผู้ฟังตังหลาย ฮับฟังกู้เจ้ากู้เจ้า สำหรับคนตี้เสนอเรื่องราวต่างๆ มา เป๋นต้นว่า สโลแกนกา ใค่หื้อตุ๊ลุงเตสน์ธรรมเมืองกา ใค่หื้อ ตุ๊ลุงเตสน์เรื่องนั้นเรื่องนี้กา ขอเมตต๋าไว้ก่อน วันหน้าตุ๊ลุงจะนำมาสนองความต้องการ เพราะว่าเฮาเตสน์อันใดไว้ มันบ่ติดต่อกั๋น คนตี้เปิ้นฟังเปิ้นจะอัดเทปไว้ อัดซีดีไว้ มันบ่ติดต่อกั๋น มันก็เป๋นเหตุหื้อเป๋นบลอดปอดแป๊ดไป เวลานี้ตุ๊ลุงก่ำลังอธิบายเรื่องนิวรณ์ห้า แป๋ว่า นิวรณ์นี้แป๋ว่า ธรรมกั้นจิตกั้นใจ๋ บ่หื้อได้หันคุณงามความดีอย่างสักอย่าง เปิ้นปอดีไปแล้ว เปิ้นเฮียนจบไปแล้ว เปิ้นมีลูกแล้ว เปิ้นมีแล้ว ปอได้ดาวบ้านเป๋นหลังเป๋นหลัง ตึงตี้ตึงบ้านได้แล้ว เฮาก็ยังละเหเวโวนอยู่ ไปไหนบ่ถึงไหน เพราะว่ามี ของบ่ดี มาบังคับจิตใจ๋เฮาไว้ ยังฮ้ายอยู่ ขัดใจ๋คนอื่นอยู่ ยังแกนต๋าคนอื่นอยู่ เพราะเฮามีของบ่ดีกั้นจิตกั้นใจ๋ไว้ ตุ๊ลุงได้อธิบายนิวรณ์ห้า มาถึงข้อตี้สอง ข้อตี้หนึ่งว่า มีฉันทะ คือความพอใจ๋ในอารมณ์ตี้ชอบใจ๋เป๋นต้น เรียกว่ากามฉันทะ ต๋าไปหันฮูป ติดในฮูป ทำหื้อก๋านเฮียนบ่สำเร็จ ปาก กิ๋นเหล้า เอายาบ้าเข้ากิ๋นตวย เมา เฮียนบ่สำเร็จ เพราะว่าลิ้นไปสัมผัสกับรส หูไปฟังเสียงตี้ไพเราะ หูดังไปดมกลิ่นตี้ปอใจ๋ ลิ้นไป สัมผัสกับอาหารตี้มีรสชาติดี ทำหื้อเกิดความปอใจ๋ในรสชาติ ได้ยินเปิ้นเล่าไว้ว่า มีเศรษฐีแม่ญิงคนนึ่ง ได้อ่านหนังสือพิมพ์ว่าข้าวซอยเมืองเหนือเนี่ย อร่อย ข้าวซอยเจียงใหม่นี่อร่อย ลงทุนขี่เครื่องบินลุกภูเก็ตมาลงกรุงเทพ ต่อเครื่องบินกรุงเทพมาลงเจียงใหม่ ต่อรถแท็กซี่จากสนามบินเจียงใหม่ เซาะ หาร้านข้าวซอย แล้วได้ยินข่าวว่าข้าวซอยตังฟ้าห้ามนี่ลำ เป๋นเจ้าเก่าเจ้าเดิม รถแท็กซี่ก็เอามาลงตี้ฟ้าห้าม ปรากฏว่าเจ้าของร้านเอาข้าวซอยมาหื้อต๋ามความต้องการ ผ่อไปผ่อมาเลยบอกหื้อคนเสิร์ฟว่า ฉันต้องการกินข้าวซอย ไม่ใช่บะหมี่ เพราะเส้นมันอย่างเดียวกัน คนขายก็บอกว่า อันนี้แหละบะหมี่ของคนเจียงใหม่ คนเมืองเหนือ เลยบ่นพึม พึมพำพำคนเดียว รู้อย่างนี้ไม่มาก็ดี เสียเงินก้าเฮือบินสองต่อสามต่อก้าแท็กซี่แถม มากิ๋นข้าวซอยถ้วยเดียว เพราะว่าพอใจ๋รักใค่ในอารมณ์ตี้ชอบใจ๋ มีรูปเป๋นต้น เสียงเป๋นตี้สอง กลิ่นเป๋นตี้สาม รสเป๋นตี้สี่ ต้องการรส ก็เลยขี่เครื่องบินมาถึงเจียงใหม่ ลุกภูเก็ตมา ยกตั๋วอย่างหื้อปี้น้องตังหลายฟัง ฟั่งเตื้อ ฟั่งเอาไว้โวยๆ เตื้อ ประมูลงาน ได้งานแล้ว ทำหื้อเปิ้น เบิกเงินมาล้ำเข้า ล้ำกว่างาน เพราะใค่ได้รถเก๋ง ใค่ได้โทรศัพท์มือถือ เอาไปเอามา หูตื่น เพราะเอาเงินไปซื้อรถ อันเนี้ยเรียกว่าพอใจรักใคร่ ในอารมณ์ที่ชอบใจ ที่สุดมาเปิ้นก็ฟ้องก็ร้อง งานก็บ่ได้ทำ ต้องติดตารางโตยแถม บ่ถึงจุดหมายปลายทางสักกำ อันนี้กามฉันท์ สอง ที่เสนอไปต่อว่า ปองร้ายผู้อื่น ด้วยความพยาบาท ไปติดอยู่นั่นนะ อาพยาบาทอาฆาตแค้น แทนที่งานจะลุดหน้าต่อไป กำลังแค้นอกแค้นใจอยู่ เก็บอารมณ์ไว้ มันเป็นอารมณ์ที่เน่า จะไปเก็บไว้เนี่ยหยัง หาสาระหาประโยชน์บ่ได้ ตอบซ้ายกันไปซ้ายกันมา บ่ฮู้จะจบสักเตื้อ ความดีที่เฮาจะทำ เลยบ่บรรลุสักกำ เพราะเมาอาฆาตแค้น อย่างตี้ ได้นำมาเสนอเรื่องเตวทัต พอถึงฌานแล้ว ฌานไปฌานมาได้แล้ว ยังบ่หายแค้นเตื้อ ในที่สุดมา ก็ไปตกอเวจี บ่ได้เกิด รอท่าพระอริยเมตไตรปุ้น อารมณ์แค้นนี่เป็นอารมณ์เน่า อารมณ์บูด อารมณ์ที่บ่ดี ในพระพุทธศาสนานี่มีธรรมแถมอันหนึ่ง เรียกว่าการหื้อ อารมณ์แค้นนี่นะ ถ้าเฮาอภัยหื้อคนอื่นเหีย จ้างมันเต๊อะ ตี้มันทำมาเพราะความบ่ฮู้ของมัน อภัยหื้อมันเหีย ในพุทธศาสนาเรียกว่าอภัยทาน ยกโทษหื้อกั๋นเหีย บ่ถ้าเก็บมาใส่อกใส่ใจ๋ สงครามครุกรุ่นตึงวันตึงวันนี้ เพราะว่าความเครียดความแค้น มีพุทธศาสนาเต้านั้น สอนหื้อละหื้อปงเหีย บ่เอามันละ บ่เครียดบ่แค้นหยังละ จึงเป๋นเหตุหื้อเฮาอยู่ตวยกั๋นได้ มีก๋านอภัยหื้อกั๋นเหีย ยกโทษหื้อกั๋นเหีย เป๋นก๋านทำบุญอย่างนึ่ง ในจิตในใจ๋ได้บุญอย่างมหาศาล เรียกว่าอภัย ลูกเต้าเฮาก็บ่ต้องเป๋นเวรเป๋นภัยกับกั๋น เมียเฮาเมียเปิ้นก็บ่เป๋นภัยกับกั๋น ผัวเปิ้นเมียเปิ้นก็บ่เป๋นภัยกับกั๋น สิ่งตี้แล้วก็แล้วไปเหีย น้ำลายอยู่ในปาก เฮายังลืนเข้าในคอได้ ถ้า ถมลงไปแล้ว ปิ๊กเอามากิ๋นแถม บางเตื้อขี้เต๊อ เขียวกึ้ยงึ้ย ขอโทษเต๊อะ ก่อนเข้างาย เตื้อสดออกมา บ่มีตี้ถม มุบมิบซุบซิบเข้าคอเหีย ก็แล้วไป ถ้ามัน ตกลงไปแล้ว เอาปิ๊กมากิ๋นแถม อันเนี้ยเรียกว่าบ่ถูกต้องละ อุปมาหื้อปี้น้องตังหลายฟัง เรื่องมันแล้วก็แล้วไป อภัยหื้อกั๋นเหีย อย่าไปเก็บความโขดความแค้นไว้ อันนี้ฮ้องกั๋นว่า อภัยทาน ความตี้อาฆาตแค้นซึ่งกั๋นและกั๋น เป๋นเหตุเหตุนึ่ง ทำหื้อเฮาบ่ได้หันคุณงามความดี บางทีไปปอยไปลาม ไปงานบุญงานกุศล ไป ปะใส่คนตี้เฮาบ่ชอบ เลยบ่อยู่สักกำ บ่ถ้าเอาธรรม ฟังธรรมสักกำ บ่ถ้าเอาศีลเอาปอนสักกำ ไปหันใส่คนตี้บ่ตัดต๋า อันเนี้ยเปิ้นฮ้องกั๋นว่า ความถือโกรธ ความอาฆาต ความแค้น อย่าไปหื้อมันเกิดมี ตี้ใผตี้มัน เรื่องของใผของมัน คนเจื้ออี้ยังเป๋นคนดีบ่ได้เตื้อ จะบั่นทอนคุณงามความดีของเฮา บางทีเฮาไป เจ้าภาพเปิ้นเจิญไป บางทีเจ้าภาพอาจจะสงสัยว่าหมอนี้เป๋นจาใด บ่ฟังธรรมตวยกั๋น บ่เอาปอนตวยกั๋น ทำหื้อสงสัย เกิดความเครียดแค้นขึ้นแถม ปองร้ายขึ้นแก่กั๋น แน่จะเข่นจะฆ่ากั๋นตลอดเวลา กำไว้หั้นละ โยมตังหลาย เปิ้นอุปมาว่า เฮาเนี่ย ตื่นขึ้นมา ลองกำมือไว้สักเบื้องหนึ่ง เบื้องซ้ายก็ได้ เบื้องขวาก็ได้ กำไว้หั้น มันจะฮู้สึกเป๋นจาใด กำไว้ตึงวันนะ วันค่ำ มันจะฮู้สึกเป๋นจาใดพ่อง มันจะปวด มันจะเจ็บ สารพัดอย่าง ถ้าเฮาป่อยเหีย เลือดเต็มองค์มือ แดงปะลึ่ง เฮาก็สบายแล้ว ก๋านปองร้ายกั๋นก็เหมือนกับเฮากำไว้ เพราะทิฏฐิตั๋วเดียว มาเกิ่งเอาไว้ จะทำความดีอย่าง ทำบ่ออก ขอเมตตากับต้านผู้ฟังตังหลาย พยายามปล่อยความเครียดความแค้น พยายามปล่อยก๋านปองร้ายซึ่งกั๋นและกั๋น ตี้แล้วก็แล้วไป ถ้วยใส่แก๋ง เมื่อเฮาจะกิ๋นแถมใหม่เฮาต้องล้าง อย่าไปเอาแก๋งเก่าขำไว้หั้น ถ้าเอาขำไว้หั้น เอาแก๋งใหม่เข้าใส่ มันก็สกปรก เหม็นส้ม เหม็นบูด เหม็นเน่า อันใดตี้มันเป๋นของเสีย เอาฝังเหีย เอาขว้างเหีย น้ำกุกน้ำแก๋ง จะไปเอาปิ๊กมากิ๋นแถม มันเสียต้อง บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นเอามาแป๋งปุ๋ยชีวภาพ ยังใจ๊ก๋านได้อย่างอื่นอยู่ เพราะฉะนั้น ในธรรมนิวรณ์ธรรมเปิ้นกล่าวว่า ความพอใจรักใคร่ในอารมณ์ที่ชอบใจ มีรูปเป็นต้น เรียกว่ากามฉันท์ สอง ปองร้ายคนอื่น เรียกว่าพยาบาท อย่าไปอาพยาบาทอาฆาตแค้นกับใผ ตี้สุดมายังมีอยู่ ก็หื้อทำความเข้าใจ๋เหีย เมื่อทำความเข้าใจ๋ตกลงกั๋นแล้ว ปัญหามันบ่เกิดขึ้นแล้ว เพราะมันจะสืบเถิงลูก เถิงหลาน เถิงเหลน อาฆาตแค้นกั๋นไว้ ลูกเกิดมา ลูกต่อลูกก็บ่ถูกกั๋น เพราะป้อแม่บ่ถูกกั๋นมาก่อน เก็บอาฆาตไว้ ปล่อยวาง หื้อมันสบายสบายใจ๋ อย่าไปกำมันไว้ อย่าไปกอดมันไว้ อย่างตี้ตุ๊ลุงว่า บางทีผิดกั๋นเมื่อใดเมื่อเบาละ ยังถามหาเปิ้นอยู่ มาด้วยใผ มาคนเดียว ไอ้วอกนั่นมากะ ยังถามหาเปิ้นอยู่ เนี่ยอารมณ์แค้น ปองร้าย ยังถามหากั๋นอยู่ นำมาเสนอหื้อปี้น้องตังหลายฟัง ได้พยายาม เอาศีลเอาธรรมเป๋นประมาณ หื้อมันถูกต้อง พระพุทธเจ้าแสวงหาโมกขธรรม เปื้อหื้อคนเฮาได้ป๊นจากความตุ๊กข์ ตุ๊กข์ตังก๋าย ตุ๊กข์ตังใจ๋ กรรมทุกกรรมตี้พระองค์แสดงออกมา เป๋นกรรมตี้เสนอหื้อคนได้ป๊นตุ๊กข์ อย่างพยาบาทคนเนี่ย อาฆาตคนแค้นคนเนี่ย ใค่หื้อคนย้างเหีย มันจะได้ป๊นจากความตุ๊กข์นั้น ถมน้ำลายขึ้นฟ้า ตกใส่หน้าตั๋วเก่า มันบ่มีประโยชน์หยัง บ่าถ้าเอาขึ้นตังบนแล้ว เอาลงตังลุ่มปูน ทับถมเหีย บ่ว่าจะเป๋นอะหยัง เจ็บแล้ว หื้อลบลายหายสูญไปเหีย อย่าไปกึ๊ดหามัน จะไปสร้างอาฆาตแค้น เป๋นโรคเก๊า กิ๋นเครื่องในสัตว์บ่ได้ กิ๋นเป็ดบ่ได้ กิ๋นไก่บ่ได้ อย่า ไปกิ๋นมัน ละเว้นเหีย เป๋นความดันสูง กิ๋นทุเรียนบ่ได้ น้ำตาลจะขึ้น เป๋นเบาหวาน น้ำตาลจะขึ้น ก็อย่าไปกิ๋นมัน เว้นมันเหีย กิ๋นอะหยังบ่ได้ ฮู้ตั๋วว่ากิ๋นบ่ได้ ก็ย้างมันเหีย บางทีเฮายังทดลองอยู่ กำเดียวเอาแถมแล้ว โรคเก่าเข้ามา โรคใหม่มาแทรก หายเหลือเก่าก่อน เปิ้นว่าสูบบุหรี่นัก จ้างเป๋นโรคปอด จ้างเป๋นถุงลมป่ง ก็บ่ฟัง ยังเป๋นทาสของมันอยู่ สูบอยู่ มีหลายคนแล้วกำลังทรมาน เป๋นถุงลมป่ง สูบบุหรี่ขี้โยวันค่ำวันค่ำ เอาเมี่ยงเขายัดปากแถม ซึ่งมันบ่เป๋นคุณประโยชน์อาหารทางใดเลี้ยงร่างกาย เพราะว่าติดมันเป๋นขี้ข้าของมัน บ่มีก็หา บ่มาก็เซาะ กิ๋นเหล้า ทำหื้อตับแข็ง ทำหื้อเป๋นโรคปอด ก็บ่ฟัง กิ๋นอยู่ บ่เว้นมัน ในที่สุดมา โรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นกับตั๋ว เสียเวลา เสียเงิน เวลาตึงตั๋วเองตึงคนอื่น เสียหมด ยังบ่ปอ บ่มีสตางค์ ไปลักครัวของคนอื่นเอาไปขาย เอามาซื้อกิ๋นเหล้า เสียสะปะสะปื้น เพราะเฮาบ่สวะบ่วางมัน ป่อยมันต๋ามอำเภอน้ำใจ๋ มีหลายคนเปิ้นเล่าเสี้ยงตึงบ้านตึงเมือง ไม้ฮวกก๋อนึ่งก็บ่มี ไม้บงไม้สีสุก บ่มีสักก๋อ แล้วเอาหน่อไม้ไปขายหื้อเปิ้นต๋ามบ้านต๋ามจอง คนตี้ใค่อยากกิ๋นหน่อก็ซื้อของเปิ้น มันเอาตี้ไหนมา เกิดจากเป๋นทาสของเหล้า บ่มีเหล้ากิ๋น เลยไปลักไปจกของเปิ้น เอาไปซื้อเหล้าซื้อยา หมู่นี้เป๋นต้น ป้อแม่ปี้น้องตังหลาย ตุ๊ลุงนำมาเสนอเน่อ บ่ใจ้เอามาด่ามาว่าหื้อใผคนใดคนนึ่ง แมวบ่หมีหนูล่า บ้านใดบ่หมีคนจ๋าคนว่าจั้งฉิบหาย กั๋วปี้น้องตังหลายจะเดือดร้อน กั๋วบ่มั่งบ่มีสีสุขโดยเปิ้น คนใดฟังได้ ก็ฟังไปเรื่อยๆ ฟังบ่ได้ก็จะไปเงี่ยงหูฟัง มันจะทำหื้อจิตใจ๋ของต้านบ่สะอาด จะมัวหมอง ดีบ่ดีก็จะมาจังตุ๊ลุง เฮาบ่หื้อใผจังใผ ตุ๊ลุงจะนำมาเสนอ ตึงวันตึงวัน 6 โมงเถิง 7 โมง ธรรมะยังแถมหลายข้ออยู่เน่อ นิวรณ์ห้าข้อ ได้ไปแล้วสองข้อแล้ว คือความพอใจ๋กับความพยาบาท บ่ทำหื้อคนเฮา หันคุณงามความดี ถ้าว่าเฮาตัดสองข้อนี้ออกไปเหีย เฮาจะทำอันใดอันนึ่งจะไปค้างไว้ เหมือนกับตี้เฮาว่าไม้สองต้อน ต้อนนึ่งอยู่ตังก๋าง ต้อนนึ่งอยู่ตังฮิม ต้อนใด จะเถิงปากน้ำโพก่อน จะตอบว่าต้อนตังก๋างเถิงปากน้ำโพก่อน เพราะมันบ่ไปข้องไปค้างตี้ไหน ต้อนอยู่ตี้ฮิมมันไปค้างหั้นหน้อยนี่หน้อย บางทีอาจบ่เถิงก็ได้ เหมือนกับคนเฮาตี้จะเฮียนหนังสือกา ป้อจายไปเมาแม่ญิงเหีย แม่ญิงไปเมาป้อจายเหีย เกิดแต่งงานขึ้น บ่มีหยังสักอย่าง ก๋านเฮียนก็เลยลดลงไป บ่เถิงจุดหมายป๋ายตาง เฮียนหยังก็เฮียนแต๊ๆ อย่าไปข้องไปค้างหั้นหน้อยนี่หน้อย อย่าไป อาฆาตพยาบาทกับใผ ตั้งหน้าตั้งต๋าเฮียนไปเรื่อยๆ เฮาเป๋นตี้น่าเสียดาย รัฐบาลก่ำลังไปอยู่โลดโลด มีคนอาฆาตพยาบาทเปิ้น ก็เลยคุกคักคุกคักอยู่ตี้นี่ เลือกตั้งผู้แทนก็ยังบ่สมบูรณ์เตื้อ เดือนตุลาจะได้ตั้งกับบ่ตั้งบ่ฮู้ ก็เพราะว่ามีคนอาฆาตพยาบาทกับรัฐบาล หาเรื่องเข้าใส่ติ๊กๆ งานใหม่บ่ได้ทำแล้ว เมาสะสางงานเก่า ซึ่ง บ่มีเหตุบ่มีผล ความดีที่ทำไว้บ่หัน ไปหันความดีที่คิดว่าจะเป็นความบ่ดี อันนี้ฝากกับปี้กับน้องทั้งหลายไว้ 6 โมงเกิ่งปายแล้วเนอะ ไผตี้ยังบ่ลุก ลุกเหียเนอะ ลุกเนอะ ลุกออกจากที่นอนได้แล้ว 6 โมงเกิ่งปายแล้ว เมื่อตะคืนนี้ ได้ประกาศไปว่า ตุ๊ลุงจะเตสน์วันที่ 18 ของเดือน ปรากฏว่าตางสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้การนำของพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ฝ่ายเผยแพร่ ได้เอายกเอากองคาราวาน ไปตั้งที่วัดบวกคกน้อย ตุ๊ลุงเลยบ่ได้ออกสักกำ ตางวิทยุพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่โทรมาบอก ที่ได้ประกาศไว้ ก็ขออภัยตวยเนอะ ถ้าวันใดถ้ามันตัด ก็เป็นอันว่าบ่ได้ออกกัน ทุกวันที่ 3 และ 18 ของเดือน ถ้าบ่ตัดกับเปิ้นออกรถด่วนขบวนพิเศษ ตุ๊ลุงก็จะได้ออก ถ้าว่ามีตัดกับรถ ด่วนขบวนพิเศษ ตุ๊ลุงก็บ่ได้ออก วันที่ 3 และวันที่ 18 ของเดือน ของอย่างอี้มันบ่แน่นอน ตี้ประกาศไว้ก็ขออภัยตวย ปี้น้องตี้แนะนำตุ๊ลุงมา ขอเย็นๆ ไว้เนอะ ตี้แนะนำว่า หื้อสอนละอ่อนพ่อง หื้อเตสน์ธรรมเมืองพ่อง หื้อเอากำตี้เสนอมา สโลแกนกากำบ่าเก่า หน้าไว้หลังลอก มาเสนอนั้น สักวันตุ๊ลุงจะเอาลง ยังอยู่กับปี้กับน้องทั้งหลายอยู่ แต่คืนนี้ฝนตกคืนหุ้ง ถ้าจะนอนหลับม่วน บ่มีใผโทรศัพท์มาสักคน หลับไปติ๊กๆ เถอะเนอะ ถ้าบ่เจื้อนะ วันนี้ยังจะต้องทำงานอยู่เนอะ ออกทำงานอยู่ เพื่อเป็นอาหารทางกาย ถ้าบ่เยียะเวียกเยียะก๋าน บ่ทำก๋านทำงานแล้ว บ่ฮู้จะเอาหยังมากิ๋น บ่ฮู้หยังมาใจ๊ บ้านเมืองบ่าเดี่ยวนี้ เปิ้นนิยมวัตถุกั๋น เรียกว่าวัตถุนิยม บ่าฮิบ่าหา บ่าก๊าบ่าขาย บ่าทำก๋านทำงาน หรือทำก๋านทำงานฆ่าตั๋วเก่า หื้อระวังไว้เนอะ ฮัลโหล นมัสการเจ้า เจริญพร โทรมาทักทายเจ้า เพราะว่าก็ไม่ได้หลับดีอย่างล้ำเหลือเนาะ มาทำงานแต่เจ้า เจ้า น่ากะ กราบนมัสการนะเจ้า โอ้ งานคืองาน นอนคือนอน เปิ้นว่าคนเฮานี่นะ จั่งเป๋นทาสตั๋วเก่า หัวตั๋วเก่าดีอยู่แล้ว เอาหัวอย่างอื่นมาซุบ ฮัลโหล นมัสการ โอ้ เจริญพร โอ้ บ่ได้โทรไปเมินเนาะ ฮะ บ่ได้โทรไปเมินเนาะ เมินนั่นเนาะ บ่โทรมาเนาะ โทรมาแหละ นึกว่าจำเสียงบ่ได้ ฮะ ลุงจำเสียงบ่ได้ จำได้โต ลีวิทยุให้น้องเหรอ วิเวกอย่า วังจิ้น อ๋อ วังจิ้น วังจิ้น ลุงจำเสียงบ่ได้ อ๋อ มันดังวิทยุดังโอโอโออะ ครับ ผมปิดแล้ว ผมปิดแล้ว น่ากะ จำเสียงได้แล้ว วังจิ้น ครับ ฝนตกก็หา ฝนตกนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ตกซิๆ แหละ ครับ ตัวนักก็บ่นัก ตัวน้อยก็บ่น้อย โบราณเปิ้นว่า ฝนตกซิๆ นานเอื้อน มาขี้เฮือนนานตาย โอ้ ยังบ่ได้กินข้าวงายกำเตี้ยเนาะ โอ้ มาตักมาทายกันอีดีละ ดังไปเผียววังจิ้นบุญเนาะ มันก็ผมต้องโทรไปเล่นรายการสารธรรมยามดึกของท่านพระครูปริยัติ โอ้ ดีแท้ โทรไป ตุ๊ลุงบ่ได้ฟัง เชื่อตุ๊ลุงแบบนี้นะ ฮะ มาเปิด 7 วันอะ เชื่อวัดที่ตุ๊ลุงเล่าบรรยายไว้กับนี้ ฉันเอามาเปิด 7 วันอะ โอ้ ไก่ตัวนี้ขันม่วนแท้ เคยบ้านปืนบ้านผมเพื่อนอะ ว่าแต่เอ้ย เราให้คนอื่น เป็น เจริญพรเนอะ เจริญพร แต่ว่าป้อหนานจูมาเนอะ โอ้ เอาลูกเอาหลานมา อะโหล ไปสาเจ้า หลวงพ่ออู้ถึงมาพอดีเนาะ แต่วันนั้นจะเล่าขวัญเนาะ มันกับเหมือนเขาอีป้อคำแล้วเนี่ย นึกถึงลูกถึงเต้าก็มาถึงกันก็สิบ ไปสา อันที่เพิ่นขอมานั่นน่ะ มันเขามีอคติกันอย่างล้ำไปเนาะ แม่นน่ะ จะไปฝากเขาไปสอนแหละ ไปกัน สำหรับกันและกันยังไม่เหมือนใจ อันเขาก็สั่งก็สอนไปต่อ เพียงว่าเขาทำคุณงามความดีนะ คราวนี้มันคนที่อู้กันมา ถามกันมาเนี่ย มีหยังกับกันเนาะ นั่นแหละ แล้วก็จะมาขอเอาตุ๊ลุงมาเป็น กลาง มันบ่ใจนะ มันใครว่าหยังคนนั้นเนี่ย มันอุเบกขาจัดดีน่ะ เขาก็ต้องไปเอิ้นหากันคนนั้นคนนี้นะ มาฟังเนี่ย แล้วก็เอาปฏิบัติเอาคนเดียวน่ะเนี่ย จะให้ตุ๊ลุงไปว่าคนนั้นคนนี้นะ มันจะมาได้นะ มาได้ไง มันมาได้ละเนาะ จ้ะ มาหาว่าคนนั้นมันบาดแต้ มันมีอคติ มันมีอย่างละ ขี้ตอแหลกันเนี่ย โอ้ มันบ่เอาละ แม่น เนาะ ตอนเนี้ยอย่างที่ลุงว่าเนี่ย ทุกวันเนี่ย จริงๆว่าบ้านเขาจะเจริญแล้วนะ เนอะ มันเจริญมาได้อ่ะ มันมาตีกันอยู่แล้วนี่ มีอคติกัน มีอย่างอาฆาตบาดหมางกันเนี่ย ปองร้าย ปองร้ายกันเนี่ย แต่บ้านเมืองไปเจริญได้จะได้ เท่าเตื้อ นั่นก็เป็นอันไปเนี่ย ผมจะเชื่อผู้พิพากษาเท่านั้น ตำรวจผมไม่เชื่อ ว่าเอาอย่างอันนำเหลือ โอ้โห มาเชื่อเจ้าบ้านพันเมือง ตำรวจทหาร ไปเชื่อไผเนาะ น่าเจ้า เมืองนี้ก็ไม่ใช่เมืองเอาคนเดียว ไม่ใช่บ้านเขาคนเดียว เมืองเขาคนเดียว ฟังแล้วมันบ่ใจ้คนแต๊ดูนะ เหมือนละอ่อนน่ะเนาะ โอ้ มันยิ่งกว่าละอ่อนกันนะ แม่นเนาะ ละอ่อนนี่เล่นกัน กำเดียวมันยังหายคนละ ตั้งแต่ตีกันอยู่ก็เลือดดังไหล กำเดียวก็หายละ กันได้ละ อันนี้ว่าโธ่ บ่ได้แย่งหยังกับกันสักอย่าง มันรู้กันเป็นอำนาจ รู้กันเป็นใหญ่เป็นโต แล้วตัวจะทำได้ก็ จะทำเหมือนเปิ้นก็ อันนี้มันจะทำเหมือนเปิ้นก็ทำบ่ได้หรอก ตุ๊น้อยบ่เชื่อ เชื่อกับตุ๊ลุงตัวเดียวเอ้ย ไอ้น้อง ไปได้จะได้เนาะ มันก็ต้องช่วยกันนะ จ๊ะ ปองร้าย เรียกว่าพยาบาท อ้าว บ้านเมืองเลย ไปตึกไหนถึงไหน ไปตึกไหนแล้ว มันก็บ่แน่ หมุนอยู่เนี่ย หมุนอยู่เนี่ยจ้ะ ก็อันน่ะ นิวรณ์เขากั้นจิตนั่นละ อ้าว มันก็เลยวนเวียนกันอยู่เนี่ย บ่ก้าวหน้าเสียเตี้ย มันยังจะถอยหลังนำซ้ำเหมือนกันเดี๋ยวเนี่ย มันไปไหนมันได้ โอ้ เนี่ยครับ ลุงไปบอกไปเขา เขาก็ได้ยินน่ะ เขาก็รับฟังเหมือนกัน เขาก็ได้ยิน แต่เขาบ่ใส่ใจแล้ว แต่เดี๋ยวเนี้ย เอา ว่าหมู่ที่เอาก็เอานะแกเนอะ หมู่ที่เอาก็เอาได้ นั่นนะ อันนี้เขาทำเพื่อก่อเหรอ ลุงไปจึงไปบอกไปกล่าวไปในเพื่อก่อเหรอ เอาจากธรรมะธรรมโมไปบอกคือ มันต้องเพื่อฟังให้ดี กึ๊ดให้ดี แต่มันเป็นธรรมะทั้งนั้นน่ะ เขาไม่อยากกันอยู่ทุกวันเนี่ย เขาเป็นเหมือนเป็น มาเป็นเรื่องจะอาฆาตบาดตายกันไปว่าซะเตื้อ เนาะ เอา ตุ๊ลุงบอกคือบอกเป็นธรรมะหมดนั่นแหละ ก็น่าจะไปพิจารณากันได้พ่อง บอกคือมันเบามันบางไปหน่อย มันก็ถึงดีน่ะ เตียวหนตางเนี่ย แต่สมัยก่อนหนตางกีดเป็นยังเว้นกันน่ะ บ่าเดี๋ยวนี้มันบ่เว้นน่ะ โอ้ มันยังไงอีกแต่นะ ตุ๊ลุง ก็จำเป็นต้องเอาแท้ๆ แต่นะ เฮาจะละ บอกกล่าวเขาก็ถึงบ่ได้ล่ะเจ้า ตุ๊ลุงก็บอกไปอย่างเนาะ ตอนนี้ก็หลายคนเพิ่นก็ดีใจตัวยามเดียวนี่ เพิ่นนั่งอู้กันนี่หลายคน ว่า โอ้ ป้อหนานเอ๋ย อันจะอู้กับตุ๊ลุงก็อู้ไปจ้าง ขอป้อหนานอู้เต๊อะ ว่า เต๊อะบอ กเต๊อะ เพิ่นเนี่ยยกมือไหว้ตัวยามเดียวเนี่ย อ๋อ ยินดีเนอะ เจ้า สาธุ เนอะ เจ้า เอ๋ย บุญฮักษาป้อหนานเอ๋ย เอากันจ้วยกันเป๋นกันเต๊อะ อะโหล สาเจ้า ตุ๊ลุ ง เจริญพร เอิงเจ้า ฮะ จากสารพีเอิงเจ้า โอ้ สารพียังเนิง เจ้า ไปรถด่วนขบวนพิเศษนะเจ้า ร ถด่วนขบวนพิเศษ เจ้า เป๋นไง นิมนต์ตุ๊ลุงก่อ ไปวันไหน บัดเดี่ยวนี้เปิ้นบ่นิมนต์ไว้ เปิ้นบ่บอกหื้อใผ แล้วก็เปิ้นบ่นิมนต์เตื้อ ถ้าจะอันรถด่วน มันโบกี้มันถ้าจะลุละ เปิ้นบ่มานิมนต์ เนาะ บ่ได้ไปกะ บ ่มีรายการสักวันเตื้อ คืนเจ้าก็ไปเลย อ๋อ อันกะ เจ้า ม่วนก่อ พอหาตุ๊ลุงมาหานี่ โอ้ มาหา แต่ว่านี่ตั้งใจว่าจะออกอากาศเนาะ ค่ะ อ๋อ พอดีใกล้ 8 โมงเปิ้นโทรมาว่าเปิ้นจะถ่ายทอด อ๋อ เลยจะไปก็บ่ตันละ เดี๋ยวคืนนี้จัดเสียดายอะ ค่ะ บ่ได้ไปสัก ยอดสองหมื่นตายตุ๊ลุง ฮะ ยอดสองหมื่นตายจ้ะ ว่าอย่างนั้นกว่ามั้ง ได้ยอดสองหมื่นตายเจ้า คนน่ะ เจ้า โอ้ นักแต่เนาะ เจ้าเตี้ยนะเจ้า เจ้า เจริญพร สลับปีอย่างเนิง โทรมาอู้บ่ได้ ใครหื้อมีปัญหานะ จะได้จ้วยกันแก้ คนอื่นจะได้ยินโตย อะโหล ฮัลโหล ครับ ไปสาครับ ถามปัญหาครับ ถามว่าเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบวชบรรพชาเวลาไหน ไปกับใผ ไปด้วยอะหยัง ก็ขอให้ท่านผู้ฟังรายการนี้ได้ตอบครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบรรพชา เวลาไหน ไปโตยใผ เอา เนี่ยจะได้ไป เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบรรพชา เวลาไหน ไปกับใคร เอาอะไรเป็นพาหนะ ตอบเร็วๆ เนอะ รับรองว่าลูกหลานตุ๊ลุงตอบได้ ฮัลโหล ขอนมัสการเจ้า น้องป๊อบเจ้า น้องป๊อบเนาะ เจ้า เนิง เวลาไหน เวลาค่ำแม่นกะเจ้า ฮะ เมื่อค่ำแม่นกะเจ้า ลุกจากเมื่อค่ำไปหาเวลาอย่างแถม เที่ยงคืนเจ้า เวลาเที่ยงคืนไปหาไหนแถม ไป เสียงอะหยังซ้อๆ ฝนตกเจ้า ฝนตกบ้านน้ำต้น เวลาเมื่อคืนเนาะ เจ้า ไปกับใผ ไปกับนายฉันนะเจ้า เอาอะหยังเป็นพาหนะ เอาหมาเจ้า หมาจื้อกันทกะ โอ้ เรียบร้อยเลย น้องป๊อบตอบหมดเลย ขอบคุณนะน้องป๊อบเนอะ เจ้า เก่ง กูวันกูวัน เรียบร้อยเลย ปางม่วงถามว่า เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบวชเวลาไหน น้องป๊อบตอบหมดแล้วเนอะ บ้านปางม่วง ฮัลโหล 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 เจ้า ตุ๊ลุงเจ้า เจ้า เจ้า คนหนึ่งนะ ที่ฟังรายการของตุ๊ลุงนะเจ้า ฮะ เจ้าก็คนหนึ่งนะ คนดอยสะเก็ด ฟังอันรายการของตุ๊ลุงอยู่นะเจ้า เออ เจริญพร เจ้า เจ้าก็ใคร่ให้อันตุ๊ลุงเอาอันเทศกำเมืองออกมา เจ้า ฮะ เทศธรรมกำเมืองอะเจ้า เออ น่า ตุ๊ลุงเทศบ่ได้แล้ว เอาเทศออกวิทยุนี่นะเจ้า เออ บ่ได้แล้ว เสียงบ่ดีบ่อด อ๋อ อายุนักแล้ว 73 แล้ว เจ้า เจ้า แล้วก็แถม ว่า ไปฟังเทศ แถม ยังก็พ่อ ทำบ่หันที่ เจ้า มันจะว่าผิดไป กลัวผิดศีลผิดธรรม หื้อคนอื่นเตศน์เนาะ เจ้า คนอื่นก็ได้เจ้า เออ คนอื่นก็ได้ เจ้า ตุ๊ลุงเตศน์ เตโจญาโมว่านะ ใส่เทปนะ เจ้า มีตี้ทิพเนตรนั่นน่ะ เจ้า โอ้ ไปถามซื้อเปิ้นเต๊อะ อ๋อ เตโจญาโมนี่เนอะ เจ้า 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 ใคร่ได้อันเทปอันตัวนี้นะฮะ ธรรมเมืองนะ เจ้า เอาไปฟังคนเดียวเต็มตี้เลย อ๋อ เจ้า เจ้า เจริญพร หื้อตุลุงเตศน์บ่ได้แล้ว โอ้ วันนั้นไปเตศน์จ๊างเผือก เตศน์บ่ได้อะ เลยเอากระถาเขาใส่ฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับตุลุง เจริญพร วันนั้นไปหาตี้เขื่อนนั่นนะ น้องป๊อปก็ได้ตอบแล้วเนาะ กับปี้อ้ายเนี่ยเพิ่นก็ตอบบ่ถูกนะตุลุง อะหยังก่อ เรื่องหยังก่อ เขื่อนอะหยังตี้บ่มีน้ำนั่นน่ะ อ๋อ เขื่อนบ่มีน้ำ ครับ เฉลย แม่งัดเนาะ แม่งัดบ่ใจ้กา บ่ใจ้ครับ เน่าเหียเนาะ บ่ใจ้ เฉลยเหียเนาะ ครับผม เป็นเขื่อนประตูบ้านนะครับ เขื่อนประตูบ้านนั่นกา ครับผม ประตูบ้านตี้เข้านะ บ่มีน้ำแต๊ ครับ โอ้ เขื่อนประตูน้ำ ครับผม ประตูบ้าน ครับ โอ้ ยินดีเนอะ ครับผม โอ้ เฉลยมาเยอะดีละ ครับ แต่คือตุลุงนำเสนอดาบคมไว้ในหัวคนหลวงไว้ในใจกำเนอะ ก็จะเย็นๆ ไว้ก่อนเนาะ ครับผม เรื่องนิวรณ์ยังบ่เสี่ยงเตื้อ ครับ วันหน้าเนาะ ครับผม เสยๆ ไว้โสด ครับ ครับ ไหว้สาครับผม เจริญพร เสยๆ ไว้โสด จะเอาว่าอยู่ มันม่วนอกม่วนใจเฮ้ย เฮาคิดว่าคนแต่ก่อนนี่เปิ้นสืบชะตาก็อย่างเอี้ยนี่ ฮัลโหล ครับ ไหว้สาครับ ขอถามปัญหานะ พระองค์คิดจะใดถึงพอใจออกบรรพชา หรือว่าไปทอดพระเนตรผ่านอย่างก่อน ขอคือผู้ฟังติดต่อไปต้องครับ เป๋นจะใดพระพุทธเจ้าจึงต้องออกบรรพชา เพราะไปหันใส่อะหยัง ไปทอดพระเนตรเห็นอะไร พระองค์จึงตัดสินใจออกบรรพชา เรียกว่าสร้างบารมีเนกขัมมะบารมี การออกบวชนี่นะชื่อว่าเนกขัมมะบารมีเนอะ ฮัลโหล นมัสการเจ้า เปิ้นไปหันเทวทูตทั้งสี่ก่อน โอ้ ถูกต้องแล้ว หันเทวทูตสี่ มีอย่างพ่อง มีเกิด แก่ เจ็บ ตายก็เจ้า ไปหันเกิดนี่เปิ้นบ่หัน เฮาปากั๋นว่า เจ้า ไปหันใส่คนแก่ คนเจ็บ คนตาย ไปหันใส่ตุ๊เจ้า สมณะ เจ้า กราบนมัสการไหว้สาเจ้า เจริญพร เก่ง ตุ๊บอกว่า เก่งเนอะ เก่งแต๊ๆ ปรบมือหื้อเกียรติเลย ไปหันใส่สมณะ ฮัลโหล ตึงตันใจ๋แต๊ตุลุงนี่นะ ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้า สวัสดีครับตุลุง เจริญพร โทรศัพท์ของตุลุงเสียงบ่ค่อยดีอะครับ ฮะ โทรศัพท์ของตุลุงเสียงบ่ค่อยดีอะครับ อ๋อ เปิ้นยังดีกั๋นหา มันโทรศัพท์ซ่าๆ ยังได้หูฟังบ่ชัดเลยครับ อันทำเหมาะ ครับ อันนี้ฟังจากแม่ทาเนี่ยนะครับ โอ้ เปิ้นฟังแป๋วตี้ไหนตี้เบาหา มันบ่ค่อยซ่าครับ อันกา เวลาเปิ้นนั้น เวลาคนนั้นโทรเข้ามาเนาะ แล้วเขาบ่ปิดบ่านี่วิทยุ บ่ารีวิทยุอะ มันเสียงบ่ดังนะครับ ถ้ายังใดทางสถานีช่วยปรับปรุงเสียง ช่วยหน่อยนะครับ แก้ไขเนาะ ครับผม เจริญพรเนอะ กราบนมัสการครับ ยินดีตี้เสนอมาจะอี้ ตุลุงกับได้กะอู้อย่างเดียว ปรับปรุงวิทยุนี่บ่จ้างสักกำ บ่จ้างสักอย่าง ตุลุงถ้าจะย้างก่อนเนอะ ตั้งอกตั้งใจ๋ประนมมือขึ้นเนอะ เปื้อฮับปอน ยกมือไหว้เนอะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง